Dzysdnia lëdze wiele klną, a òsoblëwie naszô młodzëzna. Ta znaje dzys taczé klątewné słowa i brzëdczé rzeklanë, że jaż ùszë trzészczą, a wstid jima nie je, le nama, co na to słëchac mùszimë. Kò pierwi më téż klãlë, ale jakòs pò lëdzkù. Znelë jesmë le dëcht ò taczé klątewné rzeklanë: ala diôble, do diôbła, do 100 diôbłów, do biésa, do smãtka, do paralusza, do paruna, a babë: ala diôchle, ala diôchlesce. I to wszëtkò. Jinszich klątewnëch słów jesmë na Kaszëbach nie znelë. Czej jem za knôpa jesz do szkòłë chòdzył, przëcygnã do Mirochòwa na szarwark rodzëzna Michalsczich z Pòznańsczégò. Z jejich gôdczi jesmë sã wëszczérzelë i òd nich czuł jem pierszi rôz w żëcym do cholery, psiakrew, psia jucha. A czej pò ti pierszi wòjnie swiatowi ù nas Pòlskô nasta, tej stôri kùlturtrégrowie ùceklë na wzónik, a z pôłnia przëszlë jinszi z kùframa w rãkach i z nowim klãcym w pëskach. A jejich klątewné rzeklanë są tak brzëdczé, że ni mògã jich tu napisac. W czasu midzëwòjennym Kaszëbi te brzëdczé słowa prôwdac czëlë, ale sã jich nie jimelë i jich nie pòwtôrzelë. Jaż pò ti drëdżi wòjnie naszô młodzëzna sã jich pòjãtno jimnã. Dzys co drëdżé słowò mają w pëskach taczi brzëdczi rzeklan, robią ze swòji gãbë jistny szitus. Cëż tu wiele gadac, czej nawetka knôpiczk òd 2 lat je pòwtôrzô, jesz ni mòże niebòrôk wëmówic r i jinszich zwãczków, ale klnie: diôble, kùjwa, kùj, jizda. Czëją to starszi i sã z te smieją, a jesz sã bùsznią, co jich sënk ni mòże. Biada wóm, starszi, co na to bez pôlce zdrzita. Takô kùltura brzëdczich słów nie pasëje do kaszëbsczi gãbë ani do wajich dzecy. Wërzëcta te smiece, ten gnój słowny i gò òddôjta tima, co gò nama przënioslë, a na wiérzch jesz jim dôjta czile òd naszich kaszëbsczich diôbłów i parunów. Z gãbë nie robi smardny ùsôdczi, òddôj jima gnój, bò to nie je twój. Chcemë le so zażëc. Ach.